ضربت الكهرباء، ضربت الكهرباء. يا الله، يا الله، يا الله رحمتك، يا الله رحمتك، يا الله رحمتك، يا الله رحمتك. الكهرباء، الكهرباء، الكهرباء. يا ناس دقوا على الدفاع المدني. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. يا الله رحمتك، يا الله رحمتك، يا الله. يا الله، يا الله، يا الله، انقذنا يا رب، انقذنا من اللي نحن فيه. هذه سيارة انجرفت. يا الله، انقذنا يا رب، انقذنا، انقذنا يا رب. انقذنا يا رب، انقذنا يا رب، انقذنا. انقذنا من اللي نحن فيه يا رب العالمين. انقذنا من اللي نحن فيه يا رب العالمين، انقذنا يا رب، انقذنا. أنقذنا يا رب، أنقذنا. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رب، يا رب، ارفع عنا غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، ارفع غضبك يا رب، يا رب، ارفع غضبك، يا رب، ارفع غضبك عننا. ضربت الكهرباء يا رب. يا ناس، الدفاع المدني يا ناس. يا رب ارفع غضبك، يا رب ارفع غضبك، يا رب، يا رب. لا حول ولا قوة. يا رب سترك يا رب. أوه، أوه، أوه. يا الله. طيب، طيب. الله يعوضهم خير. يلا روح، روح، كم واصل؟ شوف الشارع، الموية خش علينا. شوف السيارة هذه، السيارة مع مشاري، هذه سيارة مشاري انعدمت، قاعدة طن طن، السيارات انعدمت. شوف الونيت في آخر شي، شوف الونيت حقي، مرة تغمى الموية. الله يخلف عليهم، الله يخلف عليهم. أمطار جدة الخميس، أمطار جدة. هنا، هنا، شغل، صور، صور هنا، شوف المساحات شغالة. يا ساتر. اوتوماتيك، كلها اشتغلت اوتوماتيك، ها؟ كلها اشتغلت اوتوماتيك. أبو مصعب من جدة.